ज्वजलपा, नमस्ते। जि राजेश शाक्य। थौं लिपि नखः झी एकदमै न्ह्यइपुगु दिं खः। छाय्धाःसा थ्व झीगु लिपि धइगु चाहिँ जिं ला अझ राष्ट्रिय लिपि धायेगु मं दु। झी नेपाः देय्‌त परिचय ब्यूगु लिपि खः। नेपाः देय्‌त अस्तित्व ब्यूगु लिपि खः। यदि उबलय् चाहिँ झीसं यदि थ्व लिपि छ्यले मफु खःसा झीगु देय्‌या अस्तित्व हे छखे लाइगु खः। अय्‌जूगुलिं थ्व एकदम विशेष राष्ट्रिय लिपि जूगुलिं राष्ट्रिय लिपि कथं प्रवर्धन यायेमाल धइगु उद्देश्य कयाः हे जिगु सभासदया कोषं 50 लाख रुपियाँ थ्व लिपि गुथियात ब्यूगु खः। वय्‌कःपिन्सं व धिबा एकदमै व्यवस्थित रूपमा चाहिँ खर्च यानाः चाहिँ व्यवस्थित कार्यक्रम यानादिल। उकिं यानाः थ्व लिपि गुथियात छगू स्तर हयेगु लागि थ्व मदत जूगु दु। अय्‌जूगुलिं थुइत झीसं थःगु ढंगं निरन्तर रूपं न्ह्याके वनाः चाहिँ थ्व लिपियात राष्ट्रियकरण यानाः राष्ट्रिय लिपि धकाः सरकारयात घोषणा यायेगु झीसं प्रयास यायेमाल। उकिं थ्व ज्यां छगू पलाः न्ह्याइगुलिइ विश्वास लगे जुल। निरन्तर रूपमा थ्व न्ह्यानातयेमाःगु शुभकामना देछाना। हस्, सुभाय्। झी उकिं थुलि झी पुर्खाया नां काकां अमित प्यंकाः वनाच्वनापिं। अय्‌जूगुलिं थौं झीगु बां मरु। झीसं थःगु बां दयेके माल धकाः धयाः चाय्‌केत नुगलय् पुक्यां दाये दु। हला? गुबलय् झीसं नुगलय् दायाः थःत लुइके मफइ, अबलय् तक नेपालय् नेपाः हे लुइ मखु। अय्‌जूगुलिं थ्व गुगु लिपि नखः हन, थ्व न्ह्यलं चाय्‌केगु ज्या थ्वं यानाबीमा बाः का। ज्वजलपा, जि सुनिता डंगोल, क्याली जात्रा टिम मेम्बर। अले थौं चाहिँ झी थन बसन्तपुरय् लिपि नखः झःझः धाय्‌काः न्ह्याकेत थौं दक्व सुथंनिसें ज्या यानाच्वनागु दु। अले थ्व लिपि नखःया बारे ला छिकपिन्सं थु हे थुयादी धुंकल। थ्व धाःगु चाहिँ लिपिया पति छगू नखः, झीगु थीथी जात्रा नखः मध्ये छगू नखः। थुकी चाहिँ विशेषता धाःगु हे झीगु लिपि, विशेष यानाः नेपाल लिपि व रञ्जना लिपियात चाहिँ झीसं विशेष यानाः झीसं ध्यान बियागु जुल। अले थुकी चाहिँ क्याली जात्रा चाहिँ छगू यङ ग्रुप खः। अले थीथी प्रोफेसन जूसां नं दक्वसिया छगू हे मोटिभ धाःगु चाहिँ दक्वसिया रञ्जना लिपि झीसं सयेके धुंकाः कर्पिन्त नं स्यनेमाः। अले गुलि फु यक्व झीपिं गुलि पिहां वने फत उति हे बांलाइ धकाः नं क्याली जात्रा टिम चाहिँ थाय्‌थासय् वनाः रञ्जना लिपि वर्कसप सुरु याःगु खः। 2075 साल वैशाख 1 गतेनिसें थौं तक वइबलय् झीसं 27 गू थासय् चाहिँ रञ्जना लिपि वर्कसप याये धुनागु दु। क्वथा दुने जक च्वनाः क्लास यात धाःसा लिमिटेड मनू नं जक थुइ, तर क्वथासं पिने वने फत धाःसा चाहिँ यक्वस्यां छकलं तुं हे यक्व मनूतय्‌सं चाहिँ थुइका काये फइ धकाः जिमिसं वर्कसप यानागु जुल। अले व याःगु हे झ्वलय् आः अझ रञ्जना लिपित व्यापक रूपमा चाहिँ गय् यानाः यायेगु, यक्वसित गय् यानाः ब्वति हयेगु धकाः चाहिँ बिचाः यानाः जिमिसं चाहिँ थौं रञ्जना लिपि या पति विशेष यानाः लिपि नखः धकाः चाहिँ ज्याझ्वः यानाच्वनागु जुल। थ्व ज्याझ्वलय् चाहिँ झी क्याली जात्रा टिम अथे यानाः नेपाल लिपि गुथिया पति टिम, नेपाल लिपि गुथि व क्याली जात्रा टिम मिले जुयाः चाहिँ जिमिसं थौं ज्या यानाच्वनागु जुल। थन चाहिँ मस्तनिसें कयाः बाज्या अजिपिनिगु तक नं आर्टत अथे वय्‌कःपिन्सं रञ्जना लिपित यानादीगु, रञ्जना लिपि छ्यलाः यानादीगु पति थीथी आर्टत चाहिँ स्वयादी फइ। थ्व नेपालया थौंया मौलिक लिपि थ्व रञ्जना लिपि, नेपाल लिपियात झीसं अझ न्हू पुस्तायात नं प्रवर्धन यायेगु निंतिं थौं चाहिँ थ्व नेपाल लिपि नखः चाहिँ जुयाच्वंगु खः। थुकिं यानाः विशेष यानाः न्हू पिढीत झीसं थ्व लिपिया बारे अप्वः जानकारी बीगु कथं यानाः थ्व थौं न्हिच्छि कार्यक्रम, थ्व नेपाल लिपि नखः जुयाच्वंगु खः। थुकिं यायेबलय् अझ न्हू पुस्तायात नं अझ झीगु नेपालया राष्ट्रियताया महत्त्व चाहिँ उमित जानकारी बीगु कथं ज्या जुइका थौं न्हिच्छि विभिन्न कथं इभेन्ट्सत दु थन। ल्हातं च्वयेगु, अन वया काष्ठकलाया विभिन्न नमुनात नं थौं थन ब्वयेगु ज्या जुयाच्वंगु दु का। ज्वजलपा, थौं थ्व नेपाल लिपि गुथिया ग्वसालय् थौं चाहिँ नि झी थ्व लिपि नखः न्ह्याकाच्वनागु थ्व। थ्व न्हापांखुसी। झीसं नेवाःतय्‌सं नखः ला यक्व हे न्ह्याः, छाय्धाःसा झीके हरेक लय्‌लय् पतिकं नखः न्ह्याइ, तर थौं चाहिँ थ्व लय्‌लय् पतिकं न्ह्याइ नखः स्वयाः भचा बिस्कं पाक्क थ्व नेपाःया झीगु मौलिकता, झीगु गौरव, अले झीगु म्हसीका ल्यंका तयेगु फुगु छगू नेपाःया छगू तःधंगु सम्पदा, झीगु थ्व चिं, नेपाल लिपि, रञ्जना लिपि, व चाहिँ नि नेपाःया थीथी लिपि गय्‌के झीगु चाहिँ नि अन च्यागू झीगु लिपि दु, अन झीसं बढे ब्वयातयागु नं दु। व विषयत कयाः चाहिँ नि थौं चाहिँ नि ब्वज्या यायेत्यनागु खः। थुइत जिमिसं नखःया रूपय् चाहिँ नि थन चाहिँ नि छगू उत्सव, थ्व उत्सवयात, महोत्सवया लागि थन दक्वं झायाच्वंगु दु। थ्व हे चाहिँ झीसं यानाच्वनागु खः। थ्व यायेगु झ्वलय् जिमिसं चाहिँ यक्व नं चाहिँ थ्व लिपि विषयलय् चाहिँ थीथी ज्याझ्वः यानाच्वनागु दु। उकी मध्ये खः नेपाल लिपि गुथिं थौंसिया चाहिँ 40 दँ न्ह्यःनिसें चाहिँ थ्व नेपालया चाहिँ नेपाल लिपि, रञ्जना लिपि, भुजिमो लिपित कयाः चाहिँ थीथी ज्याझ्वः न्ह्याका वइच्वनागु दु। उकी थीथी थासय् वनाः क्लास कायेगु स्वनिगः दुने, स्वनिगः पिने, अझ देशं पिने सिक्किमय् थ्यंक नं जिमिसं थ्व क्लास न्ह्याकाच्वनागु दु। अनं लिपा आः थौंकन्हय् लिपायागु थ्व लिपय् चाहिँ थ्व क्यालिजात्राया रूपय् जिमिसं थीथी थासय् वनाः चाहिँ रञ्जना लिपि सम्बन्धी थ्व रञ्जना लिपिया चाहिँ बेसिक छु खः, अले थुइत गय् यानाः स्यनीगु धइगु चिजय् चाहिँ थ्व विशेष यानाः न्हू झी युवा पुस्तायात चाहिँ थ्व चाहिँ स्यनीगु ज्या याना वइच्वनागु दु। थ्व तसकं अछिं जुयाच्वंगु दु। जिमिसं चाहिँ लच्छि निकः थ्व याना वइच्वनागु दु। थ्व चाहिँ नेपाः गालय्, स्वनिगः गालय्, स्वनिगलं पिने, बनेपा, धुलिखेल, लमजुङ, पिने पिने नं जिमिसं वइच्वनागु दु। जिमित यक्व डिमान्ड नं वइच्वंगु दु। उ अनुसार जिमिसं याये फयाच्वनागु मखु। तर उकिया समस्त थ्व चाहिँ प्रडक्टया रूपय् छगू चाहिँ रिजल्ट कथं चाहिँ थ्व चाहिँ थ्व रञ्जना लिपि सय्‌कूपिं झी चाहिँ जुल। अथे झी थीथी अछिं सःपिं, थ्व लिपित कयाः चाहिँ छगू चाहिँ प्रडक्ट न्ह्यब्वयेगु धकाः चाहिँ थन चिना दु। थन स्वयादिसँ, थन झी चाहिँ थ्व आर्ट दु, थन चाहिँ क्राफ्ट दु, जस्तै अन चाहिँ सिंया ज्या दु, अथे हे थें थन मेटल वर्क्सया चाहिँ मेटलय् थीथी अछिं यानातःगु दु, अथे हे थें झी हस्तकलाया अछिं दु, थन अथे हे थें चाहिँ थन चाःया सामानय् चाहिँ झीसं अछिं लिपि तयाः चाहिँ कियाः अछिं थन ब्वयातःगु दु। थुकिसिमं चाहिँ थ्व लिपित चाहिँ आः झीगु चाहिँ थ्व चाहिँ आखः च्वयेगु जक मखुसें नं थुइत छगू चाहिँ ब्वयेगु, अले थुइत छगू चाहिँ छगू व्यावसायिक प्रवर्धनया रूपय् चाहिँ थुइत चाहिँ न्ह्यःने यंकेगु हिसाबं झीसं थ्व हस्तकला प्रवर्धनया लागि नं छगू तिबः जुइगु हिसाबं चाहिँ थ्व ज्याझ्वः न्ह्याकागु जुल। मखु ला, आः थ्व ज्याझ्वः आः छिकपिन्सं स्वयादिसँ थुकी गय् दु। मखु ला, अवश्य नं थ्व जिमिगु न्हापांगु पलाः खः। थुकी यक्व मगाः मचाः जुइ फु। थुइत चाहिँ झीसं हानं चाहिँ झीसं थुइत सुधार यायां चाहिँ झीसं न्ह्यःने न्ह्याः वनेगु झीसं थ्व हे चाहिँ उद्देश्य कयाः झी दक्वसिं चाहिँ मंकाः कुतलं थ्व चाहिँ न्ह्याः वइ। अले थ्व हे अनुसार चाहिँ झीगु लिपि जक मखु, झीगु सम्पदा, झीगु संस्कृति, अले झीगु सभ्यतायात चाहिँ झीसं चाहिँ थ्व विश्वव्यापी, विश्वय् चाहिँ दक्वं यंके धइगु याये फइ धइगु चाहिँ जिमिसं चाहिँ मनं तुना चाहिँ। जि क्यालिग्राफर खः खास। जि ला छम्ह कलाकार नं खः। अले थ्व क्यालिग्राफी न्हापांनिसें जि इन्ट्रेस्ट दु। अले संसारय् दकलय् बांलाःगु आखः खँया मध्ये झीगु रञ्जना लिपि नं लाः धयागु ला सकसिनं स्यू खँ हे जुल। थ्व आखः मेगु थें मखु, एकदम हे झी छु धाःसा आर्टिस्टिकल्ली, एकदम हे झी छु धाःसा बुट्टादार आखः। अय्‌जूगुलिं फुक्कसिनं चाहिँ थ्व आखः च्वयेबलय्, स्वयेबलय् आहा धयागु, गु व आहा धयागु शब्द खँ हे जितः तसकं आकर्षण याःगु खः। अले अय्‌जुयाः जिं थ्व आखः न्हापांनिसें सय्‌काच्वनागु। उदाहरणया लागि जिं थन थ्व कन्सोनेन्ट धकाः गु व क निसें ज्ञ तक 36 वटा आखःया जिं थन कुटाक्षर दय्‌कागु दु। अले थ्व आखःया व आखः ला थौंकन्हय् कम्प्युटराइज नं पिकाये जीक थन पासापिसं याःगु दु। तर कुटाक्षर दय्‌केत आः तक चाहिँ व कम्प्युटरं याये मफुनि। तर जिं कुटाक्षर विशेष जितः इन्ट्रेस्ट दुगुया कारणं यानाः विभिन्न ततःधंपिं व्यक्तित्व अथे विभिन्न संस्थाया धइथें तुं अज्याःगु जिं कुटाक्षरत यक्व हे दय्‌का। जिं नकतिनि नंग्याःखय् नं जिं आखः च्वयातःगु दु। जिमि काय्‌पिनिगु ब्याहा हो। नंग्याः नं थौंकन्हय् चाहिँ झी ब्याहाया सिलसिलाय् ग्वय् यंकीबलय्, ख्वाः स्वइबलय् व गु नंग्याः प्रेजेन्ट याइ का। उकी छ्यलाबुला छाय् हये मज्यू धयाः जिं कुटाक्षर दय्‌काः नंग्याःखय् नं च्वयातःगु दु। झी नेपालय् थःगु मौलिक लिपि दु। तःताजि लिपि दुसां तबिनं थौंकन्हय् झीसं व लिपि चाहिँ दैनिक रूपं, व्यावहारिक रूपं, प्रशासनिक रूपं छ्यलेखनाच्वंगु मदु। अले झीसं नेपालय् चाहिँ नेपाल लिपि, रञ्जना लिपि, भुजिमो सहित अन्य लिपि नं दु जूगुलिं आः थ्व झीसं मौलिक लिपि जू, थ्व झीगु राष्ट्रिय गौरव खः, थुकित ल्यंका तयेमाः धकाः धयाच्वनागु दुसा आः थुकित गय् यानाः छ्यलेगु धकाः धाःगु जूगुलिं चाहिँ थ्व छगू एकदम समस्या जुयाच्वंगु दु। अय्‌जूगुलिं झीसं थ्व लिपियात व्यावहारिक रूपं गय् यानाः छ्यले ज्यू, छु कथं वंके ज्यू, अले थुइत चाहिँ प्रचार प्रसार गुकथं यायेगु, अले झीगु विभिन्न क्षेत्रय् गय् यानाः छ्यलेगु, अले उया नाप नापं थुकित व्यवसायीकरण रूपं नं गय् यानाः छ्यले ज्यू धइगु कथं झीसं थ्व चाहिँ क्यनेगु निंतिं, थ्व न्ह्यब्वयेगु निंतिं नं विभिन्न कलाकारत दु, विभिन्न लिपि सःपिं दु, वय्‌कःपिनिपाखें चाहिँ थीथी ब्वज्या यानागु जुल। थ्व छगू झीगु प्रस्तुति जुल। थुकिं यानाः चाहिँ झीसं छु ले धायेबलय् झीसं दैनिक रूपं थःम्हेस्यां नं यक्व चिज छ्यले ज्यू धइगु कथं छगू प्रस्तुति जुइ धाःसा कन्हय् कंस थुकी रूपं, विभिन्न रूपय् छ्यला यंकेबलय् चाहिँ थुकी प्रचार प्रसार नं व्यापक जुइ व कन्हय् राष्ट्रिय रूपं नं थुकित छ्यलेत अःपुइ धइगु कथं खँ जू जूलिं झीसं थ्व लिपि नखः छगू चाहिँ ग्वसाः ग्वयागु जुल। थ्व दकलय् न्हापां यानाउ जुल। थ्व याये धुनेवं चाहिँ आः लिपा लिपा मेउ नं थासय् झीसं थ्व याये फन धाःसा ए लिपियात थुकथं नं छ्यले ज्यू धइगु कथं छगू सम्भावनायु महसुस जुइ। अले थ्व सम्भावनायु महसुस जुया हे थुकित झीसं व्यवसायीकरण चाहिँ याये फइ धइगु चाहिँ झीसं आशा यानाउ जुल। आः थुसी उत्साहजनक रूपं 50म्ह मयाक पासापिन्सं, कलाकारपिन्सं थुके चाहिँ ब्वति कयाः थःथः सृजना वय्कःपिन्सं न्ह्यब्वइ दिउ दु। आशा याये मेउ वर्ष यायेबलय् चाहिँ थ्वस्यां अप्वः दइ, विभिन्न अझ ताजि दइ धइगु चाहिँ जिमिसं आशा यानाच्वना।